通，说亦通，定慧圆明不滞空。非但我今独达了，恒沙诸佛体皆同。狮子吼，无畏说，百兽闻之皆脑裂。香象奔波失却威，天龙寂听生欣悦。游江海，涉山川，寻师访道为参禅。自从认得曹溪路，了知生死不相关。行亦禅，坐亦禅，语默动静体安然。纵遇锋刀常坦坦，假饶毒药也闲闲。我师得见燃灯佛，多劫曾为忍辱仙。几回生，几回死，生死悠悠无定止。自从顿悟了无生，于诸荣辱何忧喜？入深山，住兰若，岑崟幽邃长松下。优游静坐野僧家，阒寂安居实潇洒。觉即了，不施功，一切有为法不同。住相布施生天福，犹如仰箭射虚空。势力尽，箭还坠，招得来生不如意。争似无为实相门，一超直入如来地。但得本，莫愁末，如净琉璃含宝月。我今解此如意珠，自利利他终不竭。江月照，松风吹，永夜清宵何所为？佛性戒珠心地印，雾露云霞体上衣。降龙钵，解虎锡，两钴金环鸣历历。不是标形虚事持，如来宝杖亲踪迹。不求真，不断妄，了知二法空无相。无相无空无不空，即是如来真实相。心镜明，鉴无碍，廓然莹彻周沙界。万象森罗影现中，一颗圆光非内外。豁达空，拨因果，莽莽荡荡招殃祸。弃有着空病亦然，还如避溺而投火。舍妄心，取真理，取舍之心成巧伪。学人不了用修行，真成认贼将为子。损法财，灭功德，莫不由斯心意识。是以禅门了却心，顿入无生知见力。大丈夫，秉慧剑，般若锋兮金刚焰。非但空摧外道心，早曾落却天魔胆。震法雷，击法鼓，布慈云兮洒甘露。龙象蹴踏润无边，三乘五性皆醒悟。雪山肥腻更无杂，纯出醍醐我常纳。一性圆通一切性，一法遍含一切法。一月普现一切水，一切水月一月摄。诸佛法身入我性，我性同共如来合。一地具足一切地，非色非心非行业。弹指圆成8万门，刹那灭却三祇劫。一切数句非数句，与吾灵觉何交涉？不可毁，不可赞，体若虚空勿涯岸。不离当处常湛然，觅即知君不可见。取不得，舍不得，不可得中只么得。默时说，说时默，大施门开无壅塞。有人问我解何宗，报道摩诃般若力。或是或非人不识，逆行顺行天莫测。吾早曾经多劫修，不是等闲相诳惑。建法幢，立宗旨，明明佛敕曹溪是。第一迦叶首传灯，28代西天记。法东流，入此土，菩提达摩为初祖。六代传衣天下闻，后人得道何穷数？真不立，妄本空，有无俱遣不空空。20空门元不着，一性如来体自同。心是根，法是尘，两种犹如镜上痕。痕垢尽除光始现，心法双忘性即真。嗟末法，恶时世，众生福薄难调制。去圣远兮邪见深，魔强法弱多怨害。闻说如来顿教门，恨不灭除令瓦碎。作在心，殃在身，不须怨诉更尤人。欲得不招无间业，莫谤如来正法轮。旃檀林，无杂树，郁密森沉狮子住。境静林间独自游，走兽飞禽皆远去。狮子儿，众随后，3岁便能大哮吼。若是野干逐法王，百年妖怪虚开口。圆顿教，没人情，有疑不决直须争。不是山僧逞人我，修行恐落断常坑。非不非，是不是，差之毫厘失千里。是则龙女顿成佛，非则善星生陷坠。吾早年来积学问，亦曾讨疏寻经论。分别名相不知休，入海算沙徒自困。却被如来苦诃责，数他珍宝有何益？从来蹭蹬觉虚行，多年枉作风尘客。种性邪，错知解，不达如来圆顿制。二乘精进没道心，外道聪明无智慧。亦愚痴，亦小騃，空拳指上生实解。执指为月枉施功，根境法中虚捏怪。不见一法即如来，方得名为观自在。了即业障本来空，未了应须还宿债。饥逢王膳不能餐，病遇医王争得瘥。在欲行禅知见力，火中生莲终不坏。勇施犯重悟无生，早时成佛于今在。狮子吼，无畏说，深嗟懵懂顽皮靼。只知犯重障菩提，不见如来开秘诀。有二比丘犯淫杀，波离萤光增罪结。维摩大士顿除疑，犹如赫日消霜雪。不思议，解脱力，妙用恒沙也无极。四事供养敢辞劳，万两黄金亦销得。粉骨碎身未足酬，一句了然超百亿。法中王，最高胜，恒沙如来同共证。我今解此如意珠，信受之者皆相应。了了见，无一物，亦无人，亦无佛。大千沙界海中沤，一切圣贤如电拂。假使铁轮顶上旋，定慧圆明终不失。日可冷，月可热，众魔不能坏真说。象驾峥嵘慢进途，谁见螳螂能拒辙？大象不游于兔径，大悟不拘于小节。莫将管见谤苍苍，未了吾今为君诀。恭诵弥勒救苦真经。佛说弥勒救苦经，弥勒下世不非轻。领宝齐鲁灵山地，拈花印证考三乘。落在中原三星地，大证四川王桃心。天真收圆挂圣号，等待时至点神兵。云雷震开戊己土，天下神鬼不安宁。亲在仁天中华母，九莲圣教归上乘。天花老母垂玉线，收圆显化在古东。南北两极连宗绪，混元古册在中央。老母降下通天窍，无影山前对合同。婴儿要想归家去，持念当来弥勒经。用心持念佛来救，朵朵金莲去超生。识得西来白阳子，乡儿点铁化成金。每日志心常持念，三灾八难不来侵。要想成佛勤礼拜，常持聪明智慧心。休听邪人胡说话，牢拴意马念无生。老母降下真天咒，用心持念有神通。满天星斗都下世，五方列仙下天宫。各方城隍来对号，报事灵童察得清。三官大帝慈悲注，赦罪三曹救众生。救苦天尊来救世，亲点文部揭谛神。八大金刚来护法，四位菩萨救众生。紧领36员将，500灵官紧随跟。扶助弥勒成大道，保佑乡儿得安宁。北方真武为将帅，青脸红发显神通。扯起皂旗遮日月，头顶森罗七宝星。威镇北方为帅首，肃清诸恶挂甲兵。搭救原人乡儿女，火光落地化为尘。四海龙王来助道，各驾祥云去腾空。十方天兵护佛驾，保佑弥勒去成功。红阳了道归家去，转到三阳弥勒尊。无皇敕令记下生，收伏南阎归正宗。来往造下真言咒，传下当来大藏经。婴儿姹女常持念，邪神不敢来近身。持念一遍神通大，持念两遍得超生，持念三遍神鬼怕，魍魉邪魔化为尘。修持劫内寻路径，念起真言归佛令。南无天元太保阿弥陀佛。10叩，一叩，再叩，三叩，四叩，五叩，六叩，七叩，八叩，九叩，十叩首。爱想祈福诵经回向文。弟子信士信女，请各报自己姓名。弟子林君瑞。 信士洪诗婷。 愿将以上诵经功德。 愿将以上诵经功德。 恭转呈。 恭 转呈。 回向于天地。 回向于天地。 回向于祖先。 回向 于祖先。 回向于父母。 回 向于父母。 回向于子女。 回向于子女。 回向于十方无形大德。 回向于十方无形大德。 恳叩请慈。 恳叩 请慈。 弥勒祖师。 弥勒祖师。 南海古佛。 南海古佛。 济公活佛。 济公活佛。 月慧菩萨。 月 慧菩萨。 慈悲作主。 慈悲 作主。 祈求战争止息，世界和平。 祈求战争止息，世界和平。 祈求风调雨顺，国泰民安。 祈求风调雨顺，国泰民安。 是所至祷，圣慈昭格采纳。 是所至 祷，圣慈昭格采纳。南无当来下生弥勒尊佛。 南无当来下生弥勒尊佛。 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 好，那感谢点传师还有各位前贤陪后学一起导读，那后学导读就到此结束，谢谢大家。 谢谢君瑞前贤为我们导读，也谢谢各位点传师、各位领任以及各位前贤大德一起诵经回向。晚安。 晚安，很优秀的前贤，晚安。 晚安，阿瑞，很好，晚安。 哦，简经理，晚安。 晚安。 哦，组长，晚安。 林爸爸，晚安。 哦，黄坛主，晚安。领任，晚安。 各位前贤，晚安哦，谢谢哈。 前贤们，晚 安。哎，晚安。 哦，前贤们，大家晚安。杨前贤，晚安。感恩哦。哦，黄坛主，晚安。林爸爸，晚安。哦，前贤，晚安哦。哦，黄领任，晚安。感恩，感恩啊。感恩副前人慈悲，感恩各位点传师慈悲。各位点传师，各位领任，各位副领任，各位组长，各位坛主，各位讲师，各位前贤们，大家晚安，大家晚安。